بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. تمامیں تعریف، حمد و ثنا، کبریائی و مزنی، بزرگی، واجہی اللہ رب العالمین ءِ واسطہ زیبا و زیب دینت کہ اللہ تبارک و تعالی کل کائنات ءِ خالق و مالکیں، رب روزی رسانیں۔ اللہ تبارک و تعالی چی مستر نی، اللہ تبارک و تعالی برابرا ہچ شے و ہچ ذات نی۔ پاکیں پروردگار وتی نام و صفاتانی تہا تن تنہائیں۔ درود و سلام بی بی واجہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ءِ ذات اقدس سرا کہ واجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی تمامیں پیغمبراں چی آخری پیغمبر بنائیں تو دیم دات۔ فضل و شرف اعتبارا، عزت اعتبارا تمامیں پیغمبراں چی دیماتریں۔ امت اعتبارا آخری امتیں، بلے امتانی تہا درستاں چی فضیلت والائیں امت واجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم امتیں، واجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذریعہ۔ مختصر حمد و ثنا چی بعد اللہ تبارک و تعالی مقدسیں کتاب ءِ دو آیات مختصراً شمئے خدمت عرض کو۔ دعا ہمیشیں کہ اللہ تبارک و تعالی منا صحیح بیان کنگ ءِ توفیق بداں۔ رند چہ بیان کنگا اللہ رب العالمین مارا و شمارا کل امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاکیں کتاب ءِ گوشدارگ ءِ، سمجھگ ءِ اور پدا عمل کنگ ءِ توفیق بداں۔ اللہ تبارک و تعالی مقدسیں، عزت والائیں، شرف والائیں کتاب ءِ آیات کہ وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، کہ اللہ تبارک و تعالی شمارا حکم نہ کتا مگر ای کہ شما اللہ ءِ عبادتا بکنے اور پدا اللہ تبارک و تعالی ءِ عبادتا مخلصين له الدين، خالص بکنے آئی واسطہ دینا۔ معنی، اللہ ءِ عبادت کنگی شمارا اور اللہ ءِ عبادت ءِ توکا ہر کارے کہ شما اللہ ءِ واسطہ کنت، خالص بکنے ہمائی واسطہ دینا۔ وتی عبادتانی توکا اللہ تبارک و تعالی واسطہ وتی نیتاں خالص بکنیت۔ دومی آیات تہا اللہ تبارک و تعالی فرمائیں: قل إن تخفوا ما في صدوركم، اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، تو ایشانا بگوش، سمجھائین کہ شما ہر چیزی وتی دلانی تہا چیر دیت، یا کہ ہر چیزی شما وتی دلانی تہا دلان چی ظاہر کنے، يعلمه الله، اللہ تبارک و تعالی آئی زانت۔ اے دوئیں آیتانی تہا اے مارا سمجھائینگ لوٹی اللہ تبارک و تعالی کہ وتی عبادتانی تہا، وتی ہر کار تہا، وتی نیتاں خالص بکنے اللہ تبارک و تعالی واسطہ۔ نیت یک ہنچیں چیزے کہ انسان نیت اگر ہر وڑیں شریں عملے بہ بی، مزنیں عملے بہ بی، اگر نیت انسان صاف مہ بی، رضا الہی مہ بی، اللہ رب العالمین واسطہ خالص مہ بی، آ عبادت، آ کار، آ نیکی ہمینچو مزن بہ بی، آ تباہ و برباد بہ بی، آ تباہ و برباد بی۔ بلے اگر انسان کسانیں عبادتی کاں، کسانیں نیکی کاں، شری کاں، انسان مقصد اللہ رب العالمین رضا بہ بی، رضا الہی بیت، تو اللہ تبارک و تعالی آ عمل قبول کن۔ یعنی انسان عملانی قبول بیگ ءِ واسطہ، انسان ءِ واسطہ نیت خالص اللہ رب العالمین ءِ واسطہ بہ بی، شرط ایں، لازمی ایں۔ انچو کہ اللہ ءِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، إنما الأعمال بالنيات، عملانی دار و مدار نیتانی گوما ایں۔ انسان ہر عملے کاں، آ عملانی تہا انسان نیت خالص بہ بی، صرف اللہ رب العالمین رضا و خوشنودی مقصود بہ بی۔ اگر انسان عمل کاں، نیکی کاں، شری کاں، چاہے اللہ تبارک و تعالی عبادت بہ بی یا کہ انسانانی بارہ، انسانانی گوما شری بہ بی، اگر نیت اللہ واسطہ ایں، اللہ رب العالمین آئی قبول کاں۔ تو فرمائنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ انما الاعمال بالنیات، بے شک عملانی دار و مدار قبول بیگ ءِ واسطہ آ نیتانی گوما ایں۔ و انما لکل امرئ ما نوی، ہر مردمے، انسان رسیت ہر ہما چیزے، انسان واسطہ ہما چیزے کہ آئی نیت کتا۔ فمن کانت ہجرته الی اللہ و رسولہ، ہر مردمیا کہ اللہ و اللہ رسول واسطہ ہجرت کو، مکہ چہ مدینہ شت، گڑا فہجرته الی اللہ و رسولہ، اور آئی ہجرت، آئی روگ اللہ و اللہ رسول واسطہ بی۔ ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها، لیکن اگر یک مردمیا مکہ چہ مدینہ ہجرت کو، ہمیں مردمانی، مہاجرینانی گوما شت گوں، لیکن آئی نیت اللہ و اللہ رسول نہ، دنیا حاصل کنگا، تو آئی یصیبها، یہ دنیا رسید۔ تو مانا صحابہ کرام لہتے درست مکہ چہ درتکگ تاں، ہجرتش کو مدینہ شتاں۔ ادا لہتے نیت ہمشت کہ ما وتی علاقہ درکائیں، دومی علاقہ تجارت کنیں، اور لہتے اللہ و اللہ رسول واسطہ خالص ات۔ تو ادا اللہ تبارک و تعالی پاکیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ذریعہ یہ حدیث ارشاد فرمائے کہ انسانا ہرچ نیتی شمے دارے، ہما نیت مطابقا شمارا ہما چیز رسی۔ تو مانا انسان ہر عملی کن، ہما عمل مطابقا آئی ثواب رسی، بلے اگر نیت خالص ہیں، آئی پورے ثواب رسی۔ اگر نیت خالص نہیں، آئی عمل ہچ وڑیں ثوابی اللہ تبارک و تعالی نزیکا نیستے۔ تو مرچی مارا شمارا مسلمان لوٹی کہ ما شما مسلمان عبادتے کنیں یا کہ دگہ نیکی دگہ مسلمانی حقا کنیں، تو آئی تہا میش میں نیت خالص اللہ رب العالمین واسطہ بی۔ مردمانی رضا مقصود مہ بی، مردمانی خوش کنگ مقصود مہ بی اور پیش دارگ مقصود مہ بی۔ میں نیت صرف اللہ رب العالمین واسطہ بہ بی۔ دگہ حدیث تو کہ صحیح مسلم حدیث ہیں کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیں، صحابہ کرام فرمائنا، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما فرمائنی، کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ما پاکیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہمراہ تھے، فی غزات، یک جنگے تہا، یک میدانے تہا کہ ما اللہ دین واسطہ درتکگ تھے، چہ وتی میتگاں، چہ وتی علاقہ، چہ وتی ڈوارا چہ دیر تھے۔ فقال ان بالمدینة لرجالا ما سرتم مسیرا ولا قطعتم وادیا الا کانوا معکم۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمراہ تھے، ما سفرا تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جہاد سفریا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وتی صحابہ کرام جمع کتاں، یک جاگہ کتاں۔ اور اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوج داتاں۔ پدا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتی ہما ہمراہ، وتی ہما صحابہ کرام کہ آ گون نہ تاں جہاد گوما، اللہ رسول ہمراہ نہ تاں، فرمائیت کہ ان بالمدینة لرجالا، اے منی صحابہ کرامانی جماعت، مدینہ تہا لہتی ہنچیں مردم ہستیں کہ آ مئے ہمراہ نہ، بلکہ آ مدینہ ءِ توکایاں۔ ما شما ادا میدان جہاد ءِ واسطہ اتکگیں، شد و تنگیں، ما شما سفر کتا، مارا شمارا دم برتا، مئے شمئے پاد ترامبل انت و تراولاں۔ بلے او لہتے صحابہ کرام زخمیاں، تکلیفاں، شدیگاں، تنگاں، چہ وتی علاقہ چہ دیریں گرمیں سفرے۔ بلے مدینہ ءِ تہا لہتے انچیں مردم ہستاں کہ آ مدینہ ءِ توکایاں، سارتیں ساہگانی چیرایاں اور وتی لوگانی، وتی چک اولادانی دیمایاں۔ بلے ما سرتم مسیرا ولا قطعتم وادیا الا کانوا معکم۔ اگر شما کہ ایوڑیں سفرے کتا، شما کوہ و کوراں گوازینگائے، بلائیں برزگ و جہلگاں گوازینگائے، اور اے راہ شمئے واسطہ گرانیں، بلے شمارا چچو ثواب رسی، مزنیں اجر و ثوابے شمارا رسگائیں، اللہ تبارک و تعالی شمارا اجر دیگائیں، شما جہاد میدانا در اتکگے۔ بلے مدینہ ءِ توکا لہتے انچیں مردم ہستاں کہ آ وتی لوگانی تہایاں، وتی چک اولادانی دیمایاں، بلے ثواب شما برابر ہے۔ الا کانوا معکم، مگر آ شمئے گومایاں، یعنی ثواب شما برابر ہے۔ حبسهم المرض او العذر، کہ آہانا بیماری، آ بیماری مردماں یا کہ عذر آہانا ہستیں، آ واپس منا دیتگاں۔ بلے ثواب توکا الا شرکوکم فی الاجر، ثواب توکا شما برابر ہے۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ای گپ ارشاد فرمائے، صحابہ جس کو، اللہ رسول، ما کہ اللہ راہ واسطہ دراتکگیں، ما چچو راہ پیدل سفر کتا اور ما صحابہ کرام میدان جہاد توکائیں، زخمیاں لہتے، شدیگاں تنیگاں لہتے، لہتے سیاد وارث ہمدا میں ہمراہی جنگ بیتگاں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آ سارتیں ساہگی چیرایاں، ما آنی ایمان شک نہ کنیں، بلے ما انچو تکلیف برداشت کتا، میں ثواب گیشتر بیتیں۔ اور آ وتی لوگانی توکا، ما ثواب چون برابر بیتیں؟ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، بلے شما ثواب ہمیں واسطہ برابر ہے کہ آہانی دل ہم لوٹتا کہ ما در بیائیں۔ بلے آ ما وت واپس کتگاں کہ آہانا بیماری، آہانی جسمانی توکا بیماری بیتا، تکلیف بیتا، بیماری یعنی وجہ ما اشتہ شما اتک نہ کنے بنندے۔ یا کہ آہانا سواری و اسباب مہیا نہ بیتا، ما واپس کتگاں، بلے آہانی دل ہمیں بیتا کہ ما اللہ راہ ہم در بیائیں و اللہ رسول ہمراہ ببیں، جہاد در بیائیں۔ ادا بچاریں کہ لہتے صحابہ میدان توکا موجودیں اور لہتے صحابہ کرام لوگانی تہا موجودیں، بلے اجرا برابریں، ثوابا برابریں، ہمیں واسطہ کہ آہانی نیت ہمیشہ کہ ما اللہ راہ درکائیں۔ تو منی دوست و عزیزاں، عزت مندیں گوشداروکیں مسلماناں، ای حدیث چی معلوم بیت، ای بیان چی معلوم بیت کہ انسان ہر عملی کن اللہ رضا واسطہ بکن، پیشدارگ واسطہ مکن۔ انچو کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ انسان نماز وانی، عبادت کن، پیشدارگ واسطہ، ای یک قسم شرکے، شرک اصغر گوشاں، پیشدارگ واسطہ عبادت کنگ، عمل کنگ۔ اللہ تبارک و تعالی انسانانی عمل ہچ ضرورت نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی انسانانی نیت چاری۔ دیگہ حدیث توکا موجودیں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم، اللہ تبارک و تعالی شمے جسمانی نیمگا نچاریت کہ چنچو خوبصورتیں، کہ چنچو ڈولداریں، انا، ولا إلى صوركم، نہ شما شکل و صورتانی نیمگا اللہ تبارک و تعالی چاری۔ وقتی کہ شما عمل کنے، اللہ تبارک و تعالی نچاری کہ کئے چنچو خوبصورتیں اور کئے چنچو ڈولداریں، انا، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم۔ اللہ رب العالمین شمے دلانی نیمگا چاریت اور شمے عملانی نیمگا چاریت کہ شمے دل چنچو اللہ رضا واسطہ عمل کنگایاں، یا یکی گوما نیکی کنے یا شری کنے، اللہ تبارک و تعالی شمے نیتاں چاری۔ یعنی نیت یک بلاہیں عظیمیں چیزے، اگر شر کنے تی عمل شر، اگر شر نہ کنے عمل برباد۔ دیگہ حدیث توکا کیتیں، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جست کنگ بی کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یک مردمے جنگ کاں، میدان تہا بہادری پیش داری، یکی خاندانی اعتبار جنگ کاں کہ من فلاں خاندان مردماں، من فلاں خاندان مردماں بہادر ریاں، یکی پیشدارگ واسطہ جنگ کاں کہ مردم بگشن فلانی بلائیں، یعنی مجاہدے، اور فلانی بلائیں، یعنی جنگجوئے۔ أي ذلك في سبيل الله؟ اشانی توکا کجام اللہ راہیں؟ یعنی ای وڑے مردم اللہ تبارک و تعالی اشی عمل قبول کاں یا نہ کاں؟ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله۔ ہاں، اللہ تبارک و تعالی نزدیکا ہما مردم جنگ قبولیں، ہما مردم محنت قبولیں، اللہ تبارک و تعالی نزدیکا اے عمل قابل قبولیں کہ اللہ رضا واسطہ بہ بی، آئی مقصد ہمیں بی کہ اللہ دین سربلند بہ بی۔ یعنی انسان نیت ہمشی کہ مردم منا بگشاں فلانی بہادر ری، چمی واسطہ جنگ و جہاد کا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، بلی وترا جنائنی، بلی وترا شہید کنائنی، بلے اشی نیت اللہ تبارک و تعالی گندگائیں اور اشی نیت خالص نہیں، اشی عمل قبول نہ کن۔ نیت خالص بیگے واسطہ دیگہ حدیث تا موجودیں کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، دو مسلمان وقت وت ماں وتا کی مڑیت، دو مسلمان وت ماں وتا ناچاکی بی، نااتفاق بنت و زہر بنت و مڑنت، ای وتی زہما کشی، آ وتی زہما کشی، مرچگیں دور وڑا ای وتی تپنگا کشی تو آ وتی تپنگا کشیت۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، فالقاتل والمقتول في النار، جنوک اور مروک دوئیں جہنم آیاں۔ آ کہ جنگ آئیں، آ بھی جہنم روتیں، اور آ کہ مرگ آئیں، آ ہم جہنم روتیں۔ صحابہ کرام جس کو، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، هذا القاتل فما بال المقتول، ای سمجھا کیتیں کہ ای جنوکیں مردم نہ، اشیا دومی مسلمان جنگ آئیں، ای جہنم رو، سمجھا کیتیں، بلے آ کہ مرگ آئیں، آ کہ مرت، آ پرچہ جہنم رو؟ ما و ہمیں سمجھے کہ آ کہ مرت آ جہنم نہ روتیں، پرچہ کہ جنگ بو، جنگ بی۔ تو چمشا صحابہ کرام ہمیں سمجھت کہ آ کہ مرتا آ جہنم چون روتیں۔ تو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، بالکل دوئیں جہنم رواں۔ دوئیں مسلمان وتی زاما کشاں مڑگ آیاں، ایشی ماہیا بجنا، ایشی ماہیا بجنا، دوئیں جہنم رواں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام جست کو، اللہ رسول، ای پرچہ جہنم رو؟ فرمائیت کہ انه كان حريصا على قتل صاحبه، آہی نیت ہم ہمیشہ، آہی دل توکا ہم ہمی ہستا کہ من دومی براتا بجنا۔ مطلب آ کہ مرت آ جہنم روتیں چی واسطہ؟ آہی دل توکا ہم ہمی نیت ہستا کہ من دست برسی من جنا۔ تو لہذا نیت وجہ چی آ جہنم روگائیں۔ اور ای جہنم روگائیں کہ وتی براتا جنگائیں، اور آ جہنم روگائیں وتی نیت وجہ چی۔ مسلماناں، ای اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث، اگر ما ایشانی سرا غور بکنیں، فکر بکنیں، یقیناً مئے شمے عمل، مئے شمے نیت اللہ رب العالمین واسطہ خالص با۔ دگہ حدیث توکا تہ اللہ رسول صلی اللہ، کاش کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثانی سرا دوست و عزیزاں غور بکتیں، بسمجھتیں نا، بفہمتیں نا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیں، قیامت روچا درستاں چہ پیسر سے مردم جہنم تہا دور دیگ بی۔ درستاں چہ پیسر سے مردم جہنم تہا دور دیگ بی۔ صحابہ کرام جست کو، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آ کجام بدبخت انسان کہ درستاں چہ پیسر جہنم توکا دور دیگ با؟ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، یکی ہما شخص ہیں کہ آیا قاری القرآن، عالم دین، مردمانی سوج دیوک درستاں چہ پیسر جہنم ء دور دیگ بی۔ درستاں چہ پیسر جہنم ء تہا دور دیگ بی۔ حالانکہ ہما شخص ہیں، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ چہ شمے توکا بہترین مردم ہما ہیں کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ چہ شمے توکا بہتریں مردم منی امت ءِ تہا ہمائیں کہ وت قرآن وانی اور دگرا وانینی، وت سوج حاصل کاں، علم حاصل کاں، پدا دگرا سوج دا، نصیحت کاں۔ چہ شمے توکا بہتریں مردم ہمائیں۔ ادا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہما بہتریں مردم گوشگن درستاں چہ پیسر جہنم رو۔ اور ہمیں وڑا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ صدقہ توکا بہترین صدقہ آ علم کہ آئیہ تو وت وانے اور پدا دگرا سکارینے، بہترین علم آ پدا دیمی مردمہ سکارینے، ای صدقہ جاریہ ہیں۔ تو وت قرآن وانے، دگہ چکے وانینے، دگرے وانینے، آ دگرے وانینی، تا قیامت تک ترا اشی ثواب رسان کہ ہر کس وانی تو یاد کان، دگرا یاد دیائینی، اشی ثواب ہما سکارینوکا رسان۔ اور ہمیں مردم کہ یہ حدیث تا اللہ رسول آئیہ شر گوشگائیں، درستاں چہ پیسر جہنم تا دور دیگ بی۔ قیامت روچ آرگ بی ہمیں وڑے مردم، قاری القرآن، قرآن وانوک، سوج دیوک، نصیحت کنوک۔ اللہ تبارک و تعالی جست کا، ہاں منی بندہ، تو چی کتا منی واسطہ؟ عملانی توکا تو چونی عمل کتا منی واسطہ؟ ہمیں قاری القرآن، عالم دین گوشگا لگی، اللہ، ما وت ونتا اور دگر وانینتا، دگر سکارینتا۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائنی، ہاں تو وت ونتا، سکتا و سکارینتا۔ مردماں فائدہ چست کتا، مردماں دین سکتا ترا چی، مردماں قرآن سکتا، مردماں وتی عمل درست کتگاں، صحیح کتگاں، بلے تئی نیت ہمیں بتا کہ مردم منا واجہ بوشا، مردم منا بوشا کہ ای بلائیں زانتکاریں مردمے، بلائیں عالمے، تو لہذا تئی نیت ہمیں بتا کہ مردم، تئی ریاکاری بتا، تئی دل توکا پیشدارک بتا، تو لہذا منی نزدیکا مرچی ترا ہچ وڑیں ثوابی نیست، تو لہذا فرشتہ شد کشان کنے، دیم پہ چیر جہنم تہا دور دیے۔ ہما قاری القرآن کہ آئی وجہ چہ مردماں وتی اصلاح کتا، ہما کہ اللہ تبارک و تعالی نزدیکترین مردم باں قیامت روچا، قرآن وانوک، قرآن یک حرف وانگا 10 نیکی رسی، سجیں قرآن وانگ، سجیں قرآن سکارینگ، بلے اشی نیت ہمیں بتا کہ مردم پیشدارگ مردمانی واسطہ، اللہ واسطہ نہ بتا، اللہ رضا نہ بتا، مردمانی واسطہ، مردمانی واسطہ، مردمانا بگشاں واہ واہ، مردمانی تعریفہ بکناں، فلانی بلائیں عالمے، فلانی بلائیں ملائے، فلانی بلائیں واعظے، تو لہذا اشیا دیم پہ چیر جہنما برے۔ ہمیں وڑا دگہ یک شخص آرگ بی کہ آئیا وتی مال، سخی مردمے، مالدار مردمے، خرچ کنوکیں مردمے، آئیا گوشاں، آئیا قیامت روچ اللہ تبارک و تعالی دربار آرگ بی، گوشگ بی، ہاں منی بندہ، تو چی کتا؟ گوشی اللہ، منا دنیا توکا تو مال دولت داتا، تو ما وتی مال خرچ کتا غریب و فقیرانی سرا۔ حدیث ہستیں کہ آئی ہمینچو خرچ کتا کہ آئیے لوگ دپا غریبانی لین لگتا، مسکینانی لین لگتا، وارتا داتا غریباں۔ تو گوشی اللہ، ما وتی مال، وتی دولت غریبانی سرا خرچ کتا۔ اللہ تبارک و تعالی فرمائنی، ہاں واقعی تو خرچ کتا۔ بلے تئی نیت چی بیتا کہ مردم بگشن فلانی بلائیں سخی مردمے، فلانی بلائیں ناندہ مردمے، مردمانی واسطہ تو کتا۔ حالانکہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ ای مال، ای دولت اگر یکی اللہ تبارک و تعالی داتا، اشیا خرچ بکنے اللہ راہا، غریب و فقیرانی سرا خرچ بکنے، قیامت روچا ای مال، ای صدقہ شمارا جہنما چہ بچارینی۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، صدقہ و خیرات بکنے، اگرچہ دے ہچی شمے لوگانی تہا شمے کرا نی، یک نائے کپے شما اللہ راہ بدیے، اشی ہم قیامت روچا ولو بشق تمرۃ، جہنم آسا چہ شمارا بچارینی، اگرچہ نائے دانگے کپے بی۔ نائے کپے بی، اشی اللہ واسطہ تو یا غریب یا فقیر یا دپ دیے، اشی ہم اللہ تبارک و تعالی وتی کرا سنبھالی، قیامت روچا اشی یک بلائیں اجر و ثوابی بی، اشی ذریعہ ہم تو جہنم بچت کنے۔ نائے کپے اللہ رضا واسطہ دیگا ہیں، اے انسان جہنم چہ بچارینی، بلے آیا پوریں وتی مال، دولت، سجے خرچ کتا، آ جہنم روگا۔ چیا؟ نیت ہمیں بتا کہ مردم من تعریفہ بکنا، مردم بکشن بلائیں سخی مردمے، مردم بکشن فلانی بلائیں واجہ مردمے۔ تو اے اللہ تبارک و تعالی فرمائنی کہ منی بندہ تو اے کار کتا، بلے تئی نیت ہمیں بتا کہ مردم منی تعریفہ بکنا، تو لہذا منی کرا ہچی نہیں ترا ثواب، تو لہذا فرشتہ شہ دیں پہ چیر جہنما برے۔ اور سیمی ہما شخص کہ آ مجاہد گوشگ بی، آ جہاد توکا شتا، شہید مردمے، مردماں دنیا توکا شہید سمجھتا، آ لوٹائینگ بی۔ اللہ تبارک و تعالی جست کا، ہاں منی بندہ، تو منی واسطہ چی کتا؟ صحیح حدیث ہم، دوست عزیزاں، یہ عام گپ نہ، پاکیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمانا حبس، یعنی عبرت مارا زیرگی ہیں، سبق زیرگی ہیں، درس حاصل کنگی ہیں، چہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اے حدیث و بیان انچ۔ سیمی ہما شخص ہیں، آئی آرگ بی، اللہ تبارک و تعالی جست کا، ہاں منی بندہ، تو منی واسطہ چی کتا؟ گوشی، اللہ تئی واسطہ ما وتی جان قربان کتا، من تئی واسطہ وتی جان فدا کتا، ما وترا جنائینتا تئی واسطہ۔ اللہ تبارک و تعالی گوشی، ضرور، تو وترا جنائینتا، تو وترا زخمی کرائینتا، تو وترا کوشارینتا، بلے تئی نیت ہمیں بتا کہ مردم گوشاں، او پلانی بلائیں مجاہدے، پلانی بلائیں، یعنی جنگجوئیں مردمے، مردم بوشاں پلانی بلائیں دلیریں مردمے، تو لہذا تئی نیت ہمیں بتا کہ مردم من تعریفہ بکناں، تو لہذا من کرا ہچ نے۔ حالانکہ شہید ہما خوش قسمت انسان ہیں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ شہیدا حساب کتاب نہیں، اللہ تبارک و تعالی حساب کتاب نگی۔ آ مردم کہ اللہ رضا خاطرہ، اللہ دین سربلندی خاطرہ جنگ کا، وترا جنائینی، شہید کنائینی، آیا حساب کتاب نہیں۔ عذاب قبر چی محفوظ، ہر مردم عذاب قبر جست بی، عذاب قبر جست بی عذاب ہا، بلے آئی عذاب قبر چی محفوظ مامون ہے۔ اور شہید دگہ ہچ وڑیں حساب کتاب نبی سوائے واما، وام جست بی، باقی دگہ ہچ وڑیں حساب کتاب نبی، سجینانی حساب کتاب اللہ تبارک و تعالی سجیں حساب کتاب معاف کا۔ اور شہید اولی قطرہ خون کہ زمین سرا رچی، اللہ تبارک و تعالی آئیے سجیں گناہ معاف کا۔ یہ بلائیں خوش قسمتی، یہ بلائیں اعزازے۔ اور زمین شہید جسمہ ہچبر نوا اور شہید جسم نریزی ہم۔ ہرچ وڑیں نیکیں مردمے بیا، یہ جسما زمین وا، بلے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ شہید جسما اور پیغمبرانی جسما زمین نوا۔ ہما وڑا کل کنے قیامت روچا، ہما وڑا، ہما اندازہ گو ہما خون ہما وڑا پاد کیتے۔ مطلب، یہ شہید یک بلائیں اعزازی، بلائیں ثوابے کہ آیا وتی جان، وتی مال سجیں قربان کتا اللہ راہ، اور قیامت روچ اللہ تبارک و تعالی شہیدا یعنی بلائیں اعزازی دا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ جنت 100 درجہ ہیں، ہر مردمے ہر عمل کا، ہما عمل مطابقہ یا درجہ ثوابی رسی، تو ہما مطابقہ یا ثواب رسی۔ اگر آ 50 عمل درجہ برابر کار کا، نیکی کا، یا ہما مطابقہ ثواب رسی۔ تو شہیدا قیامت روچا صدیں درجہ ہیں اللہ تبارک و تعالی دا، صدیں درجہ یہ رساں۔ بلے ہما مردم کہ وتی جانا قربان کا اللہ رضا خاطرہ نیت خالصیں، اور ادا وتی جان قربان کتا، اللہ تبارک و تعالی جست کن تو منی واسطہ چی کتا؟ گوشی، ما وتی جان فدا کتا، قربان کتا۔ اللہ تبارک و تعالی گوشی، واقعی تو وترا کوشرائینتا، وترا زخمی کنائینتا، وتی چک چورا کنائینتگاں، بلے تی نیت ہمیں بتا کہ مردم بگوشن کہ فلانی بلائیں بہادر ری، نام واسطہ کتا، لہذا فرشتہ ایشی برے دیں پہ چیر جہنم تہا دور بیت۔ منی دوست و عزیزاں، ادا بچارے، اگر دومی نیمگا بچارے، دنیا توکا اللہ نزیکا اے سئیں مردمان چہ شرتریں مردم دگہ نی۔ عالما چہ شرتریں مردم اللہ نزیکا دگہ نی۔ عالم اللہ وارثا، پیغمبر وارثا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، عالم، دین سوج دیوک، اے پیغمبرانی وارثا۔ اور اے منی نزیکیں مردماں، بلے درستاں چہ پیسر جہنما روگا، ہمیں واسطہ کہ آیا ہما نیت کہ بتا خراب بتا، نیت خالص نہ بتا اللہ واسطہ۔ اور ہما کہ سخی و مالداری، آ درستاں چہ شرتریں مردمے اللہ نزیکا، بلے اگر نیت خالص نہیں، درستاں چہ پیسر جہنما روگا۔ اور شہید چچکے بلائیں درجے، بلے نیت خالص نہیں، درستاں چہ پیسر جہنما روگا۔ دوستاں، عزت مندیں گوشداروکیں مسلماناں، ہر عملی کنے وتی نیتا اللہ تبارک و تعالی واسطہ خالص بکنے۔ آخری حدیثا بیان کناں، وتی گپا کوتاہ کناں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ ان اللہ تعالی کتب الحسنات والسیئات، اللہ تبارک و تعالی نیکی ہم لکھتا اور بدی ہم لکھتا۔ ثم بین ذالک، پدا اے دوئیں واضح کتگاں، گشیتگاں کہ اے نیکی اشیں، نیکیں کار اشنت و بدیں کار اشنت۔ اللہ رضائے خاطر عمل اشنت و اللہ تبارک و تعالی ناراضگی عمل اشنت۔ فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ اللہ نیکی، اللہ شری گشیتگاں اور بدی و خرابی ہم گشیتگاں کہ نیکیاں انچو ثوابیں، بدیاں انچو گناہیں۔ بلے ہر مردمے فمن هم بحسنة، ہر مردمے یک نیکی ارادہ کت، فلم يعملها، پدا آ عمل کت نہ کو، بیمار بی یا آ عمل ارادہ کت و موقع نہ رسد، كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة۔ اللہ اکبر۔ پدا آیا نیکی کت نہ کو، موقع نہ رسد، یا وفات کو، یا پدا بیماری انچی بیت کہ آ عمل کت نہ کو، لیکن اللہ تبارک و تعالی نزدیکا آئی ہما نیت وجہ چہ كتب الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، اللہ تبارک و تعالی یک بلائیں نیکی لکھی آئی واسطہ۔ بچارے مسلماناں، اللہ تبارک و تعالی چنچو مہربانے، چنچو مشفقیں وتی بندے سرا کہ آئی نیکی ارادہ کتا اور نیکی انگر نہ کتا، اللہ تبارک و تعالی آئی واسطہ نیکی پورا لکھت۔ تو دوست و عزیزاں، عزت مندیں گوشداروکیں مسلماناں، ما شما ہر عملی کنیں، آ عمل مطابقہ، نیت مطابقہ مارا اللہ تبارک و تعالی ثواب دا۔ ہمیں وڑا دیگہ حدیث تا موجود ہیں۔ آخری حدیث، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، ما چونکہ عرض کنگا تا شمئے خدمتا کہ انسان نیت اللہ رضا واسطہ ببیت، اللہ واسطہ خالص ببی۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه۔ حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، گوستگیں قومانی تہا سے ہنچیں مردم تاں، آ ڈنیا چہ وتی میتگا چی درتکاں یک کوہی علاقہ یا، و پدا آ شپا گپتاں۔ شپ کہ بی آہانا یک گارے توکا پناہ زرت۔ وقتی کہ آ گار توکا کہ شتاں، ہورا ڈنا، ہما کوہ ہونڑے گار توکا کہ شتاں، فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار۔ گڑا اے سئیں مردم کہ وقتی کہ گار تہا شتن تو اچانکا گار دپا چی یک بلائیں کوہی، سنگے، ڈوکے، تلارے لیٹان بیت و اتک و ہمے گار دپے بند کو۔ اے سئیں مردم پریشان بیتاں کہ اے گارا چی ما چتو در بیائیں، اے سنگ کہ اتکا مئے گار دپا، ما درتک نہ کنیں، کوشش کو درتکش نہ کو۔ گڑا وت وتا مشورہ لگتاں، وت وتا گشگا لگتاں، لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم۔ مرچی ما شما درتک نہ کنیں، پرچہ کہ ما شما وتی زور جت، اے سنگ دیر نیتیں، اے کوہ ڈوک مئے گار دپا اتکا در نیتیں۔ تو بچارے مرچی اللہ تبارک و تعالی دعا بلوٹے اللہ تبارک و تعالی چی، اور ہر عملی کہ شما دنیا توکا کہ کوتا، بصالح أعمالكم، ہر عملی کہ شما نیکینے کتا، وتی نیکی عمل مرچی اللہ تبارک و تعالی دیما پیش بکنے، وتی نیکیانا ذریعہ نجات واسطہ ذریعہ جوڑ بکنے، وسیلہ جوڑ بکنے۔ کہ دگہ ہچ وڑیں راہ نی، بس اللہ تبارک و تعالی چی دستاں چست بکنے، دعا بکنے، اور ہر عملی کہ شما کتا، نیکی کتا وتی زندگی توکا، آ عمل مرچی اللہ تبارک و تعالی دربارہ پیش بکنے کہ اللہ، مئے ہما عمل وجہ چی مرچی مارا بے بچارین۔ گڑا چما دو سئینا چی یکی گوشگا لگے، دعا کنگا لگے، اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران، اے اللہ، من زندگی توکا وتی واسطہ ہچ وڑیں نیکی عمل نہ کتا، بلے من وتی زند تہا یک نیکی عملی کتا، من سمجھتا نیکی عملی کہ منا منی مات پت دوئیں شیخان کبیرانی، منی مات پت دوئیں پیر بتگاں، عاجز بتگاں، اور ما آنی خدمت کتا، اور ما پسانی چارینوکیں مردمے بتگاں۔ تو ما ہر وقتا شتگاں وتی پس کہ چارینتگاں۔ پدا واپس کہ اتکگاں، پسانی شیر کہ ما وقتی کہ دشتگاں، در کتگاں، اولا وتی مات پتاں وارینتگاں، رندا وتی چک و اولاداں داتگاں۔ ای منی عادت بتا، من ای نیکی سمجھتا کہ پیسرا من وتی پیریں پتاں، مات و پتاں، یعنی شیر بوارینا، ورگ بوارینا، آ زمانگے خوراک ہمے شیر بتا پسانی۔ تو من ای کار بتا، منی عادت بتا۔ تو یک روچی ما دیر وتی پسانی چارینگا یا پسی شوہازا، برل دیر شتگاں۔ بلے پدا کہ من واپس اتکگاں، من دیر بتا۔ پسانی شیر کہ وقتی کہ من دشتگاں، تیار کتگاں، آورتگاں مات پتانی کرا، سبحان اللہ، منی مات پت واباں۔ گڑا ما آنی ہمے شیر کہ زرتگاں، آنی سرینا اوشتاتگاں کہ آنی واباں، بلکیں پاد کایاں، بلے ما پاد نہ کتگاں، تکلیف نہ داتگاں، اور منی چک اولاد شدے وجہ چہ منی پادانی سرا کپتگاں۔ صحیح حدیثیں دوست و عزیزاں۔ بلے من وتی چکاں شیر نہ وارینتا، حالانکہ منی حق بیتا من بدیانش، بلے منی ہمے نیت بیتا کہ پیسرا وتی مات پتاں شیر بوارینا، رندا وتی چکاں۔ ما آنی سرینا اوشتاتگاں تاکہ انی نہ انی پاد کایاں، ای ساعتا نہ آ ساعتا پاد کایاں شیرش بارینا۔ تا اللہ سوائیگا ای دوئیں بزگ واب بتگاں، پاد نیتکگاں۔ تو صحبا کہ پاد کن، پیسرا من شیر وتی مات پتاں وارینتگاں، رندا وتی چکاں داتگاں۔ یا اللہ، ای عمل اگر من کتا تئی رضائے خاطرا، اگر ترا دوست بتا، تو قبول کتا ای عمل، مرچی ای عمل وجہ چہ مارا ای مصیبتا بے بچارے۔ حدیث تا کیت کہ ہمیں سنگ کمکے ہٹیت، کمکے دیر کیت۔ تو دیمترا بلے ہنچو سنگ دیر کے کہ ای درتک نہ کناں۔ دومی پدا دستاں چست کاں، گوشگا لگی کہ یا اللہ، من وتی زند تہا ہچ وڑیں نیکی عمل نہ کتا۔ من یک عملی کتا، یک عملی من کتا، یک نیکی کتا۔ آ ای وڑا حدیث الفاظاں دوست و عزیزاں اور برا محسوس مکنے۔ اللهم إنه كانت لي ابنة عم كانت أحب الناس إلي، من یک ناکزت کے، ناکزت کے گوہارکے من بیتا، دومی مردم گوشگیں وتی دعا کنگا اللہ رب العالمین دربارا۔ حدیث الفاظاں کہ آ من سک باز دوست بیتا، یعنی ہمیں شخص کے دعا کنگائیں، گوشگائیں کہ اللہ منا جنکویں ناکزت کے بیتا، تو آ من سک باز دوست بیتا، تو لہذا ما آ گناہ دعوت داتا، غلطی دعوت داتا، غلطیں کار نیمگا لوٹتا، بلے آ نیتکا، آیا انکار کتا۔ حتیٰ کہ زمانہ گوستا، وقت گوستا، تو منی ہمیں ناکزتکیں جنکو مجبور بتا، یک روچی منی کرا اتکا کہ منا لہتے پیسہ بدے، ضرورت ہے منا، کہ منا دگہ کس نے، منی مات، پت، قوم، خاندان درو ختم بتگاں، منا ترا چہ علاوہ دگہ مردم نے، تو لہذا منا چیزی پیسہ پہ وام بدے، بدل بدے، منی ضرورت پورا بکا، کہ ای سرزمین سر دگہ منا کس نے۔ گڑا منا موقع رستا، من پدا ہما گپ جتا پیسری گناہ دعوت ہے کہ ہاں، اگر تو گناہ کنے گوما، گڑا من ترا اچو پیسہ دیا۔ تو آئی ہمیں اشتا کہ اللہ بندہ، ای سرزمین سر دگہ منا کس نے، تو منی ناکزتکے، تو لہذا گناہ مکاں، ما انی مجبوراں۔ گڑا ما مجبور کتا ہمو گناہ واسطہ۔ آ مجبور بیتا، انسان مجبور بی، اللہ تبارک و تعالی ما عافیت بدا مارا شمارا درست مسلمانا۔ گڑا وقتی کہ آ گناہ واسطہ تیار بیتا، ما ہم تیار بیتگاں۔ آئی بزگی نیت یہ نہ بیتا، بلے مجبور بیتا، ما مجبور کتا تنگ دستی وجہ چے۔ اچانکی ما ہم کار واسطہ کہ نشتگاں گناہ کنگ واسطہ، تو آئی چمانی ہرس درتکگاں۔ گوشتگے، اے منی ناکوزتک، اے منی برات، اللہ تبارک و تعالی چی بترس، اللہ ذات سرا بترس، اللہ چی بترس کہ اللہ تبارک و تعالی گناہ واسطہ ترا گندگائیں او منی مجبوری چی فائدہ تو چست کنگائے۔ گڑا ما گناہ نہ کتا و تیاری بیتا گناہ واسطہ، ما پاد اتکگاں یا اللہ تبارک و تعالی، آیا منا تئی نام گپتا ترسینتا، تئی نام ترس وجہ چی ما پاد اتکگاں۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ اے شخص کہ وتی دعایا کاں، گوشی، یا اللہ، اے عمل من گناہ یلہ داتا، منا موقع رستا، بلے من گناہ تئی واسطہ یلہ داتا، یا اللہ، مرچی اگر اے مصیبت تا ما کپتگیں، اگر آ عمل قبول بیتا، مرچی مارا نجات بدے۔ اے سنگ کم کہ پدا ہٹی، ہنچو کہ ہٹی کہ پدا درت نہ کنا۔ سیمی پدا وتی دستاں چست کن، دعا کنگا لگی اللہ تبارک و تعالی دربارا کہ یا اللہ، ما وتی زند تا ہچ وڑی نیکی عمل نہ کتا۔ ما وتی زندہ، صحیح بخاری حدیث، دوست عزیزاں، شما بیان کنگا شما خدمتا۔ سیمی دستاں چست کن کہ یا اللہ، من کرا لہتی مزدورا، غریبا کار کتا، مزدوری کتا۔ اور آ زمانگا یک مردمے کہ کرا کار کتا، گڑا آئی ہمیں کار مزدوری وجہ چہ آئی ہما گلہ و نان و آرت و چوشتے، نا وانچیں دیگ بتا۔ اے مزدورا کہ من کرا کار کتا، یا اللہ، انی دعا کنگا یا اللہ تبارک و تعالی چی کہ اللہ، اے مزدورا کہ من کرا کار کتا، آئی مزدوری لہتی 2 کیلو نیم، 3 کیلو اندازہ، یعنی گلہ بتگا من کرا۔ بلے ایشی کہ کار کتا، اے ٹیم آئی وتی کار مزدوری من کرا کتا، وتی ہمیں مال نزرتگنتی، ہمیں گلہ نزرتگنت و شتا۔ تو ہمیشی مزدوری ما گشینتگاں، ایر کتگاں۔ پدا ما چارتا، اے مردماں دیر کو، من کرا مزدورا نیات کو، تی مال یا گلہ نہ برتا۔ تو ما ایشی گلہ سنبھالتگاں، حفاظت کتگاں۔ اور حتیٰ کہ ما زمین ڈگارانی تا استعمال کتگاں، پدا ہمیں گلہ دوبارہ مشتگاں تو تیار کتگاں، ہمیں مرد واسطہ ایر کتگاں۔ حتیٰ کہ ایشی ہمیں گلہ کہ من کرا ایر بیتگاں، بڑاں بیتگاں، بڑاں بیتگاں، باز بیتگاں۔ حتیٰ کہ ما ہمیں مرد واسطہ بلائیں ڈگار زرتا، حتیٰ کہ ہمیں مردم واسطہ، ہمیں مزدور واسطہ نیت کا، ما پس زرتا، مزنیں رمگی پس جوڑ بیتا ایشی واسطہ۔ پدا ہمیشی پیسہ نی سرا ہمیشی کتگیں کار کہ ما کار بستگاں گلہ اور آئیے پس وغیرہ، پدا ما شپانک داشتا، بلے ہمائی پیسہ نی سرا۔ من چارتا یک روچی آناگا ہما شخص ہما مزدوری من کرا اتکا، گوشتگی منی مالک، من تی کرا مزدوری کتا یا روچی ہے، 2 کیلو نیم یا 3 کیلو اندازہ ہما گلہ مزدوری منی ہستا من بدے۔ چچو سالا بعد نی اتکا من کرا۔ گڑا من گوشتا، اے منی برات، تئی مزدوری واقعی من کرا امانت بتا، من کرا ایر بتا، تو لہذا اے پساں گندے، اے شوانگاں گندے، اے سجیں مال دولتا گندے کہ کور کوہ پر چہ پسا اے درو تئیگاں۔ گوشی، گڑا منا گوشگا لگتا، اللہ بندہ، من گوما مذاق مکا، مسکرا مکا، ما اوشتا مذاق نہ کنا، اے تئی امانت بتا من کرا، اے ما سنبھالتا، وات استعمال نہ کتا، ما تو واسطہ جائز نہ سمجھتا۔ تو لہذا اے درست تئیگا۔ گوشی، اے ہمیں مردک دستاں چست کنگائیں، دعا کنگائیں۔ گوشی، اللہ بندہ، سجیں مال دولت زرت شو، پس زرتنت شو، یا پسی چکی ہوں منا نہ داتی، یا شنکی ہوں منا نہ داتی کہ اے تو انچو محنت کتا اے تئیگا۔ تو ما ہم نہ لوٹت، پرچہ ما سمجھت اے ہما آئی امانتا ما داتا کہ یا اللہ، اگر تئی رضا خاطرا اے کار ما کتا، تو لہذا منی اے نیکیا قبول بکا و مرچی مارا مصیبتا نجات بدے۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ اے سنگ چشانی گار دفا چہ ہٹے تو اے در اتکا۔ تو دوست و عزیزاں، عزت مندیں گوشداروکیں مسلماناں، گوشدارگے گپ ہمشیں، اے قصہ صرف برائے قصہ نہ، اے حدیثانی تہا موجود ایں، اے عبرت ایں، شچ مردم سبق بزیری۔ اے پاکیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اے کہانی قصہ استیں قومانی آورتگاں، شچ مردم سبق بزیری۔ اے عملاں صحیح نہ چارے، اے بلاہیں عمل نہ، گونڈیں گونڈیں عملاں، بلے ایشانی توکا نیت اللہ رضا ایں۔ آ شخص مات پتانی خدمت، نیت اللہ رضا ایں کہ اللہ تو راضی بی۔ رضا اللہ فی رضا الوالدین، مات پتانی رضامندی اللہ رضامندی توکائیں، مات پتا خوش کنے اللہ تبارک و تعالی وش بی۔ تو لہذا ای کسانی عمل وجہ، نیت وجہ چی اللہ تبارک و تعالی ایشی عمل قبول کو۔ اور دومی کہ اللہ تبارک و تعالی آیا گناہ یلدا موقع رستگا اللہ رضا واسطہ، اللہ واسطہ نیت، اللہ ترس ای دل توکا استا بچت۔ اور سیمیا گوتی امانت پاسداری کو، خیانت نہ کو، ای ہم اللہ تبارک و تعالی بچارین۔ دوست و عزیزاں، عزت مندیں گوشداروکاں، گوشگ معنی ہمشی، درس و بیان معنی ہمشی، خطبہ دیگ معنی ہمشی کہ ما ہر عملی کنیں، ہر کاری کنیں، کسانی عملی بی بی یا مزنی عملی بی بی، وتی نیتاں صرف اللہ واسطہ بکنیں، نیتانی توکا مقصود صرف اللہ رب العالمین رضا بی بی۔ ورنہ ما شما ہرچی عمل بکنیں، اگر اللہ واسطہ نہیں، نیت میں اللہ واسطہ نہیں، آ عمل برباد ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی چی دعائیں کہ اللہ رب العالمین مارا شمارا ہر کار توکا، ہر نیکی کار توکا، چاہے اللہ حقا بی یا بندیانی حقا، آ نیکیا گوں اللہ کنے، ما شما یا گوں مردمانی کنے، تو آئی تہا اللہ تبارک و تعالی چی دعا بکنیں کہ اللہ رب العالمین آ عملانی تہا وتی بارگاہ قبولش بکا، میں نیتا خالص بکا۔ اللہ رب العالمین چی دعا بکنیں کہ اللہ رب العالمین میں شمے خطا و کبیرہ صغیرہ گناہ اللہ رب العالمین معاف بکا، اور میں شمے ہر مسلمانی براتی عزیزی ماتی گوہاری ہرچی کہ دنیا چمارا پیسر شتا، میں شمے رشتہ دار بتگا، میں شمے برات گوہار بتگا، خاندانا مسلمان ہرچی کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چمارا چ پیسر شتا، یا اللہ تبارک و تعالی آہانی گناہ معاف بکا، آہانی کسانی و مزنی گناہ رب العالمین معاف بکا، آہانی قبراں پراہ روشن بکا، آہانا جنت الفردوس نصیب بکا یا رب العالمین۔ یا رب العالمین، میں خطاو، میں لغزشاں یا رب العالمین معاف بکا۔ یا رب العالمین، ما ہرچی کہ دنیا تہا مسلمان زندگی یا رب العالمین مسلمانانی حفاظتہ بکا۔ یا رب العالمین، مسلمانانی عزت و آبرو حفاظتہ بکا۔ یا رب العالمین، ہر جگہ کہ مسلمان تنگ دستاں، تکلیفاں، پریشان حالاں، یا رب العالمین، آنی پریشانیاں دیر بکا۔ یا رب العالمین، بیماریانا، ہر مسلمان بیماریانا شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرمائیں۔ مسلمان اسپتالانی توکاں، لوگانی تہا بیمار ہیں، یا رب العالمین، آنی بیماریاں چہ وتی فضل و کرما، چہ وتی عنایت، یا رب العالمین، دیر بکا۔ ہر مسلمانانی جائزیں حاجتاں، پریشان حالاں، یا رب العالمین، آنی پریشانیاں دیر بکا۔ یا رب العالمین، میں چک اولاداں دیندار و صالح بکا۔ یا رب العالمین، دین علم، دین سمجھا میں دلانی تہا پیدا بکا، یا رب العالمین۔ میں اولادانی تہا دین سمجھا، دین فہما پیدا بکا، یا رب العالمین۔ یا رب العالمین، ما لوٹگ طریقہ نزانیں، یا رب العالمین۔ بس مارا چہ وتی فضل و کرما، چہ وتی عنایتا، چہ وتی مہربانیا چہ میں خطایاں، میں لغزشاں، میں گناہاں، یا رب العالمین، معاف بکا۔ یا رب العالمین، مسلماناں وت متا اتفاق و اتحاد بکا۔ لوگانی تہا یا خاندانانی تہا یا قومانی تہا، یا رب العالمین، وت متا نا اتفاقی ہستیں، یا رب العالمین، مسلماناں درستاں وت متا شیر و شکر بکا۔ یا رب العالمین، مسلماناں اتفاق و اتحاد بکا۔ یا رب العالمین، ہما مسلمانی کہ دوئیں مسلمانانی تعاون و مدد تہا، یا رب العالمین، تو چہ وتی فضل و کرما آ درست مسلمانانی خطایاں، درست مسلمانانی گناہاں معاف بکا، مسلمانانی مدد بکا، یا رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔